Wangai beluage i a sui sang ze bam lei. Tewze tingting keda lu kuma, kane luakane nang ze wang ze, na rampui name ne, hebang, aige program ze, mi ne lu lei kacheube, kenang ze pe ge workshop ge lang gap, kai dege i du a sui de ka bam lei. Tewse ga, mpoi name helung pei pa lei kacheube chi lu ze, mi lung mi suibe, kanthabe bam lei chibe chi ra lei. Mai hebang gu tau tew ge, anui pela leine tingting ting a pei mak se bam lei. Ana nai ne bu pat ze tew aibe ze, hebang, bidei ge ching ma ning wang lak ge, hebang na hebang mei, lungsang na lungsang sing da ra mei, se gu ne, ning lu ze, ning di bi chi mak ge se gu bam lei. Kau ka kelei ze ka kelei bam lei tingting ting a. Ana nang ka gene tew lu ze, pela leine anui ntu chu dibe, zena hekau lube, kaning chingbe lu neibe, ze chi lu ne mak ze, mi ziemmename, ki perei rasam du chi ta di me nang kapeu hang dai. Nane heleu du, helim du, mi ki ti si lume zai ne nang kapeu hang de lei kacheube, nangnui du, ngau ai lu, mi lu me lu wangchangbe bam de lei, chebe chebe lei. Nane mai ge anui, lungsang dui tew ze, hebang, paupui du, institution bo ne penui du order pei da. Pechu pei dege, tingting ting a, nang â ne, rasam pau rasam pau ra lau, chebe moksa, chebe, ge ze nang tei de, bam rabe panchui panchui pi lu ze tew lau kacheube. Na nang ka haimena ne, hezu mi ze, aige lu lu pui gu sam ze, haina ne ni tei dibe bam lei chebe chi a lei. Mai ge, katew ta ra hang, mi ma ning ne tew gu mak lei, ki pa gu mak lei chebe chi ra lei. Hema ning ne pa ne tew lu, mâ mâ mak pe ra masa bi zena, anui nei dai tu. Kane pa ne, hingdi buk, helei buk, ze chi runne mak ka ra ka hingdi lungkang ne ngkeu lu ze, pa tâtew ta bam leibe chebe nangnui ni chi a lei. Mai ge, hebang ge ze, la leine, ra ka tedeu runne mak, heleu chime bam zai ne heleu leu tew lia ra, zai ne marsam chi bam zai ne marsam du se lia ra, zai chi runne mak ze nda tingya nai ki sia cheu tew ku lei, nai ki leu aigum bam lei, nai ki chiam aigum bam lei, nai ki raha aigum bam lei kacheube du, haimena sa dau di lei kacheube, hebang program ga cheu si lei, ndang ka bam lei. Ziegene, ne ram poime, ngkeu ne ze aige mathai ne, mâ chi kamibe chang, ne kelua nam lei kuâ peibe chang lau da, kelua dei peu paipeu, kade kesa kerang, pui nam lei ze, meta leine, lungkat suikat tewbe ziegene, kelua na ze mai nrang pat lube du, Tingwang hingnam, anui du misui, Tingwang du pesui laleu, laleu lei chebe ze, mi nu mai de. Aige, anui, ningno baka ngkeu ne ze tingki du ti ta bam da. Ningno pau baka, kiki wai ma rei da. Ibi sia bi kapi lunglia ge, lonna de lei chu samam te da. Bore neu gai du wai da. Mai ai wang kadai da. Teze mi pau kare ga da, teze nda ti mi ma dau bi da. Anui lungtu ne zena, education ge meta leine la lei kacheu kum ze. Mani mi zun ze ning la de lei. Mi pau mi pai ma, mi, tingting ting a kum ze heru ra du ngau ma. Nrang ai ra lei nrang chi la. Ne tingting ting a gari ga bi da ga, mipi ne misongga ze nsum rabe ning a lu ze chang la kam ai di bam mi lei. Ne mai a, anui mi pau rega ze, mipi ne ta kai ra du chang ta di ze gari ne pa bam pung chang sing. Kero ramme mai aige chair kan tau zong kau lau zena, hena develop te lei chebe chi lei. Kan tuabe. Ane pui ne rang aibe ze. Kau lau, na menung au na nai ne nangnui. Meeting ne meeting, meeting ne bang u lei. Nangnui tâtew mak ze lusu du tew du ngau gu. Kedeu tei bi zena, charangkâng du keping pa ku. Ze chi runne mak ze, hingdi pung mi pung lau. Aleu, atuai, hingdi ze pung mi pung lu zena, nangnui kedei pere ge kareube dau mak ku lei, kacheube samam pei lei. Ziegene, hena ge zienname, pipi baba tew a kabe misongga lamui. Anui a nang kane lichu mâ tew kum bam da kan du, anai ki sie za, anai ki dedeu za. Dagene bam mi lei, chebe ning chi lei. Ane ra ka ge, anui, tingtip gu tem ta leine pa kai zena, ra ne lei pei leu da, lu lu pui lei ze, pema ning ne mi ne di chu ze. Ziemmena dage organize tew lu, zene baudi ruage lei ze, pa ne sa ba ze, aigum de lei, aigum de lei pening ni ze, pa pening tew ai mak ge. I chibe lei na, pe haimna ze chim chang lau. I ching ki lei cheu sum lei, kale nu, i, a lung ge bambe, bai mak ge, lu pe kam mai lu ze, le la ne ze. I tew chibe pe tew chi kam ra, i sa chibe haimena sa chi kam lau kacheu ze pelung ge tew pat ze, zua pat ze pa ta tew lei de chi ra lei. Mai ge, anui session gu leader ramme, leuchi chi lamui, penui ma ning hu du sa ra ga la da, kelak tu i da, kale nu zua pat ma. Officially ne nchuak di du, au duty bam di du. Mâ chui rang ai bi na cheu di da ze. Mai lu lu pui lei service mak mei pa lei job ku lei. Lei nu du pa ne, mai ka, ai apron rang ai bi lei ze suti pi lu te ni. Aige, Supreme Court, aine, Eid, zaine, Bohag Bihu. Class tew lu ze, suti bam mi ziegene, nrang ai da. Hena ze government strict sang na, pa lei teacher de. Mâ mâ chui ge alert mak lei te du la. Daga kanchuk pen sung am daga. Nenu ne ram paime lei de, kelo kele chai theu lu ze, kau suti ge dau lei te lei ze, mâ ning chi ge kat lei. Hena ting ge kanchuk pe ting na, helu ru lu ze nang kan ta tew de mi sung a lamui. Ele haimena ne, hingdi du hung chi, zene lungsangdui ge, hebangdui ge, ngkau kau sai gu mei kacheube, ngui lu nei zu ngai lei kacheube ziegene, misui sang tua lei nui. Zene, hena lungsangdui hebang ze, nangnui ning chi rabe ze, education ge mata lei na lei cheu kum ze hebang du pela lei na lei cheu kia nui lungsangdui ge. Nangnui ne, nda rasam chi lu ze, asa rasam lei cheu mei, meserung lei cheu mei, mak zene nda gene, neu lei ne, haigui ne lei cheu dia kai lei cheu mei, mak kane mi ki raha keu ze, ui, Nagaland ne keu ze anui liang keu ge raha kum bam lei cheu zai lu, sei lia lau. Nangnui chi chibe, haimena, sam kat le kat te ra hangge ne, kang herui lei chibe chi ra lei nui. Mai, a lupui ne tewbe za heleu chui ge, na rasam keda dabe ge lamui, pa lei zi mesi ga sa chi mak du lamui. Ki ne chi chi lamui, le chi mak pe za, nangnui kechîngme lei ze aige mpaîme kechîngme lei du. Ne kesang tew zu wangme, kechîngme wang ze rasam chi kau bam zai na, hêname lei sa ma. Mi pei ge gu ra rang la kau, haimena mâ chi ngam su ku ma. Petei gu gu lei gu ne, petei ne ni wang la, hera ne pei mak tew ga, chi mak tai kau. Mi napoine su du chîm kuang ki ngau pe kun chu kua ne, rasam chi mi lu tai lei chibe chi du ni chi ra. Aige, ngkui ki lei lei de, na hedau a ngkui sang tai da, metui lei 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 ze, ka metuibe ga pezai aigum mang ku lei lei sa dau bui, ngkui ki ga aigum ne lei teu lei, aigum ne sum beu lei, mama zai lei de, pokchu ge pe pi bang aigum lei chi lei sa dau bui. Zane helu, tatewbe ge, heleu tua ze aigum lei de, heleu tua lei kacheu lei sa dau bui. Daga chine hebang ze metang ne tew dau di kau. Hangsame ne ning a lei ga hebang da ga bang kasang na sa ra mei sampe. Lungsangdui da lungsang pen te ra mei sam sape. Kacheu ku mak lei cheu chi ra lei. Anui ra kame leu lei kasang gu. Hingdi bu ge ngkau la mei be lei sa gu. Nai kechîng rasam ge. Da, kechîng ne ma rang giak ti ma rasam du. Aine kangkat tew heruang gu ze. Sam ka bi du bam gu. Sa si ne sa ai du nia du tei du bam gu. Aige mi du chi kangzaube ga. Na haimena kangkat tew ze. Chichi ba phau lia ra hangge sam bam pei gu lei. Namai, i ne lu ne kanteibe za, anui, lei de chîng ne anui lei napoine na lei du, mi name napoine me wang kang ki ze i lei cheu ba, tewse ga, napoine henang ka ze anui hia kau raube cham da, lesi kaketeibe ziegene, nda ting a leseu kina gene, hangseu kia gene, mâ hebi lu da, le hena ting a, le katun tau rua ta da. Mi bam kecham kecham hangka Guwahati ne lesi ketei lei. Hangka Silchar ne katei lei. Hangka Kerala ne katei lei. Hangka ka Hyderabad ne katei lei bam da. Daga chine wang herua lakbe ze. Aige lungsangdui hebang wang ai zene nangnui hangge valuable, temi dibe la lei de chi ra lei. Tewse ga, anui kum sa chi makme, sa chi mak da kane sa chime, lupa ka ze peibe ze king lu ma, mi pau kar ga kau. Zane penui hang du, herua ge tat zane kaningching lu ngau lei ze de chi ra lei. Zane aige, rasam ne rangtai bam ze, problem rang aibe ge kum bam da. Ai lungsangdui bang problem ge tat me lei ni chi ra hangge, kelum ki tat be zai ne bam ra, tingting ka ge, tew tat raibe ke lei ya pau gu hingdi si ne pe da. Mi du, keleu le lia be ze tew me ra, kantiabe pe zai, ra kame di chu pe chai sui ze, discipline ne bam ma lei, kantiabe, peluibe, pe zai du ne bam ma lei ze se lia da. A le ze hangke hangke le ze, ning mi lu ze te mi ne te ra lei ze chi ra. Cham pe pi bang ra medai le ze kedibe da. Aize anui ne, teichi lu zai ne, kechîng mengeu du tew gu, hename kezai, name kezai bam ra zai du chi gu, ne chi gum chi lang me lei na, pe ka ru ne pelung ze, kahebabe la re lei pe chi lei. Mâ ibe peu nei zai na, nsa ra lei. Hechai tai bam tak lei. Anui sun bam di zai na, pehia ne mechu kua gu mak ka. Nemai ge, anui henang ka ting lei zene, i sang gu de lei, nang ne hena chu lei ne cheu ra da, kaleu lei anui lei di phai lu da. Na nangnui a nang ka, napoina mewai mam ni por ga sang lei cheu ze mai ne din chu zene, nangnui kechîngme wangchang zai na, nangnui expert, experience, mâ chibe, kedibe, nui ma ning ramme pa huak da. Daga chine, anui kantuabe lu nei zai ne, kaningchîngpeu nei zai ne, kapelingmepeu nei zai ne, kesang lu nei zai na, heruawang di ra. Heruawangme ne, mâ ibe ngau lei cheu ba chi ra, samchie samzai du, heruawangme ne chi kau. Anui gum kau kemieme, kisi gene bam lu. Acheu ze mâ si chi mak ka pe hang ru de pe ki ne di ba, hega de lei cheu be chi ra lei. Kum kau lei. Ngkau la, nang meeting ta lei nching sua lei mak ge, mâ ning ngkau la bam sua da ra kacheu ba, kemieme sam lei cheu be chi ni chi ra lei nui. Zuapatpeu a, pa mi lei bam lei nu, heruawang ka kedeu daga, common sense, samringgang, samhingdi teichi lei cheu be chi ra lei. Ane, kisi ge perun ne bam bam lu zuapatpeu a, pa ma ning ge pa nchei tun sa leu da. Ane, hai hang a, body ruang a, samdau lak pe du patpat kau. Chiziegene, ningching nei zai na, heruawang di ra. Zai na zai chi nei zai na, heruawang di ra. Mai ge, na kechîngme ramme ze, mbei du mbei ma, tebei du tewsang ma, kelu ge bam, bam mi ziegene. Herua ga samsa lau, pau gau, nang na ma bau di rua kelum ma lau. Kelum chi lei ma gau da. Ya kelum ma lu kelum chi ma, kelum ma du kelum ma ku sau. A, ka kelum ze, ka kelum na. Pani ra ra ben dam ra ze pe zai la. Kum tak du ra ku sau, cham nung au. Acheu de lei, cheu de lei, ketei de, keli da. Tew de mak pi da, chi mak ka. Namai a, anui hename lei sua ma, chîng lei sua ma, naipui ne rang aibe ze, chau lau, nam nung gau nangnui leusi ketei u da, leusi ketei mak kena, miram nung sa chang la ku lei. Leusi ketei mi lu ze namai Delhi, Kolkata la leu, Bombay la leu, nangnui dadai nge leusi ketei bam mei dege, nangnui pak lak ze, chang lak ze, lokat ne ketu ketit thau nang daube ga, kechîng hena ki me lei nui. Hetuai bamme leine, zane chige kakellumme leu lei lamui, bamme ramme tew du lau. Palak chu la pe gai cheu de ni. Aine ne pui nang aibe ze, chau lau. Lokat ne hedui peu lei peu nang la ka, peu nang la pe lu ge. Nkia bo du reheu bo, cheu de reheu bo ne, pia ka lu ze, tu lu ze, kellum mai lau, chi ze anui, Tingwang a kak tu de lei kacheube lei ze, rami pui ne hing di pen chi ni. Rami mai ka tebei tew hing ta dibe. Leusi ketei ze kedeu, deu bam bam hing ta dibe. Kechîng ningchîng, mai be peu tat tibe. Misongga ngka ra tat ta. Rai bi zie ne ngka nching pat lei cheube chi ra. Acheu mak lei zena, anui hena lei ze phang bam mei ni. Naipui peu ne na ga rang aibe ngkau lau. Tintin ting a sa ba. Imbe pat lai ne ngkau ze na ne chu tew chan ra hi. Hekua ra chi mak pe ne chi pa hi na. Hela pe zi na sia kesang lei. Meramme lung chau chi lau. Nui zuapat zai ne meramme pe ning nui tew mi u. Meramme pe ning nui tew sia gu lei. Chi lei, misongga sa lei. Nega, chipau ma ning kum pat lau zena, chipau za, pa ma chi mak pe di ne pat lei di ku. Mai hela ge zena sia lei, sia lei, mâ du sia ma. I a kedei du, te chi ma lei nu i ta ruai dege. Mi ne kiam zun, samsa zun, ge, a si gau, a kina gau, a sipui gau, sipeu gau, a pau wa nai gau. Ze, mi ne mâ nei di ge zang ne rang zun. Anui aliang ya cheu tat de. Kane ba ban chi ma gan kau chui la lau be. Aliang la ni, apau mpi ta kai di ni, se ya rang zun na le. Kane ne pui pe wa, ting ting ga wi, kora chi mak pe zi gene, ma hing de pla ne ba mi de se chi la le. Mi sia bi de, mi ram ne sia kum. Kacheu bi de bang ko. Na mi ni i bi na ma talent i da. Kacheu bi chi la da. Mai ai ki nam ram me, la la le chi katei ko len song la mui. Chi ga nung ni ni chi ra, hala ta lu da, ma dau du khu ma ra. Khu ba, mi karu ne, mi pia te le chi de chi la da. Mi te mere ki le chi de chi la da. Hala ta ti na ru no ra ko. Hala ta lu de mi ni ku se, hamra ku sie, kia e, ham ku. Siza, kete un thai ra bo di ku. Mai ge, anui ka kum na kum kum ra, ka se ta lam le. Chennai ge hia te ti le, Bangalore te le, Hyderabad te le. Nkau kau chui ge me hia ta mra me, ke sa sa lu de. Penui di tew ze, kungang tew ze, hebam lei mak ge, si kenam la lei mak, ching koi gene, nchu kang ne kedei chai lei mei. Maka kena gari ne ketau wi lei mei, kacheu ze ni sung a se lei. Chipau ze nkau lau ze na, penui ze, hekua pei mak pe ge la lei cheu chi ra. Ma ibe, ma heli ne ze na, hezei ya kau. Mai, anui zi me hezei chi bak pe nkau lau. Gari ge, samsam ge san da da he. Pa ze handleman de lei wa. Handleman de ga driver ne. Ai, nang wa ta ta mo lei. Acheu ga ku lei, acheu ku lei rang di. Nang na chu kete nang lei. Ore. Chi na hong ku, di peu du pa ne, kechei ba hang kelen sui. Ka de ga zang ze kete lak lak, kata. Na ting ze mpoi na, mai gari ge handleman tew bam poi na, ze ma lui du ma bam le su na kai de ga, kum kat rei chang wang mak, ma kum kat wang chang mak ka, pa gari krai lu, pa ne ta rei te lu ne na. Ching kau lau, chi ze hekua peu chibe ziegene, mera mekang bam chibe ziegene, na chi runne mak ze, ma, ibe lu nei da ze, ze kangiam me kua le mei mak kau. Hetei poina kechangbe rang keni du ngiam ne ngiam chang lei. Ngiam mi lei su du, seu sia ma kaibe ze nkau lau ze na. Pa chi nei hi, i chi nchang u, chi nei da, ta tew ze. Tew ngiam chang u lei, kacheu ziegene pa ze hi lei keu chi da. Anui zie poinam se, mi pi bam me ta ke peka peka ka nsa sam nung ngau kau. क्या, आपका जमीन है नहीं क्या? हम लोग का देश है ना। इधर किसका एरिया है? हम लोग का एरिया है ना। आप मस्तान करेगा। साला, यहाँ से क्या कितनी फिट कर लूँ। Sipau za ka tew mera lei, down kai tu kopi. Pau za cha ni lu nei mak kau. Ana mai, ani lung hang de ge mai, new generation ge kan to beng kau lau mi pi ne. Ting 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 a, pe pui nai, pe sau ne ge, pe si kena du, na sang, pe di me du, mama tui de, kelum ma lei ngau rau lei gau. I le rai ka ngau rau ku lei. Hanai ne, chena minim ti wang ge, i di sui, ketew lau zana, i le li a sui. Lu ma le su de gu. Mai sai mene ke handshake tik lei be, handshake tik lei nang ru sun de gu. Gu pa lak bi da. Kene ti sini ge helung ka ge be ke tu ku hung be do ne be ga. Ana ti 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 nga ya ba ku po ka le lu sa la ka. Ne, na ni ra kam de kelum da ka te du. Ti nge di be ke la le chi chi nui. Ai ge, ai ge pa kum bau di bam ruage. Kelum da, hai na du kelum da, che ge, thau i ka sam ke ta. Haba te nang ta ni. Hangke, hangke tu te ngu de, han che ke du nang ta da. Tau ne chi pe lau. Tingwang ne pe le. Ne pui. Tingwang ne rang tu ye de, ne pui na nu rang tu ye de, di pe, di che na. Anai chi ku hing di, di le che di che nui. Mai, meram ki bau meram le da, nangnui wai sang lei nui. Nangnui ma kaheli pi dige milung wangchangbe, nangnui ndai kum ze, sam ka leu ka ta lu lau chu ko. Acha, Golden Jubilee, namai, lo diram ga ta be chu chu lo han na ba to ne, ta me le ya. Acha, rani su sang a to kane. Mai mera mene, ani nung o pepe. Nangnui ne ning chi la ni u kane lu i ne, ni mai be gu sa mam ze. Nangnui Golden Jubilee ge, heleu sa ma ka lu ze kangkat tew ze bing, heleu tew ta ben kum dak tew tew lau. Zieme, Liame, Rome. Anui ang chum ni. Cham sa de ga cham priu. Ane heleu de ga ke. Helim de ga ke. Competition lim ge lei ze, ruambo long kom lei lim ka rua da. Liam lei ka rua da. Ka rua lu ze kangke tew bing, ze ta. Heleu tew de ze sui, kangke tew ta ta. Ne mai ting ze mo ne rang kau. आप लोग कैसे करके एक साथ गाना करता है, कैसे करके एक साथ डांस करता है, sui yu. Ning wang lak ti be. Nang ning da kum tak te mobilize te lu lo. Ai kum ria te wang lu ze. Kum lu lo. Mi ze krai du te ngam la bam ze. Zieme, Liame, Rome. Sam ka le ka lu ze ko lo se ze. Tingwang ne pe sui he. Ne pui ne chi pau kli ze sui. Ne pui pe kum teu ze. I chim ne kam ze ze. Hereu hi ze. I song ga tau te ni ze ra chi ze ne mai anui ngau de lei ze chi ra lei. Dega alam de ne pui ang lo ka kai ba ka pe ke. Nda na anui. Mi karu ne mi telung pung chi ra. Mi lung chi ra. Hane, angke angke lei ze. Ayen pe mi soma, pui mi soma. I du ze na kat chang lei be han na target pe lo nui. Nrang lau. Baudi ruage, chau helicopter gu pilot tew ra ngam sua lau. Hane, baudi ruage hai na chau saibe tew ngam sua lau. Kane mi ma ning a, ndang di lang, na ndang di lau ze, ndang lau se de. Nang ni si lau. Chi dezaine, ma ga ma kai na, ma ga lu hing chang gu ze chi ra. Mina pa ni le si te zane, first division score te hing chang ra, first division i lu hing chang gu di zana, second na compulsory le be chi ra. Ane exam tew lu ze, su da ne loi dai na fail de lei ze be chi nui. Guarantee kau de. Mi lung ngang rang ai ban rang di ra. Tew ngam lak tew chi la bam ne su du. Nrang ai bi di ga, mi lung lei nga hai, Tingwang lam lei de ki ze, pata tew bi di ga, chang gu lei ka che de chi ra lei. De na ram ne rang tai bam be, ma chi ne rang de. Mi li si chi le chi me lei. Ma tew chi le chi me lei. Kana Tingwang da ki de kelum mam lo. Nang chang lak pe du, hera ne nga hai de ga pla lei ne chang lei chi gu chi ra lei. Mi sam sa sa rang nu, hera ne pei gu. Heleu tew rang nu, hera ne pei gu. Mi ma ka ni mi gu du mi ne nrang die bi zene, sui e bi zene, wang chang nu lei chi su ni. Na ga chipau ta ka ni li e ke. Acheu ze na ni ze na kan chi de. Ma i be ka ni ching de. Haru gene, tu lang de, gi si pa ra du pa pule ching chi ra lei. Hane, anui ra ka me. Mina me sa de ga ra ka me, nang ni tewsak pe ne se de. Tewsak pe control te lo, priya chi lo, tewsak pe ze ta ze. Nane tewsak pe ga pau de nane si ke, tew lu sak tu. Pini bam ma, la kai ma ya tew lu sak lo. Na chai ki ge, boro ze tewsak ze, tingzim ze ne kelia sim ma ya ngau lak lei se be chi nui. I ze na sia lei se gang ni lo kane, ing ne du phung ne pe lei se chi nui. Hechai ki gene pe kang pe du ka lu, zu ro ba, ya nei ma lu sui ko. Kelu gene nang ku tu a che ro nung a lu ga nei ma lu sui lei se chi ra. I du sak pe ze, tei be ze, ka lei nu, pan chui chui ge, pe pung gene, tew ra sak ra. Nung, ma be chui gene gi ai lu de, rangkâng na lei, mi kam nu ngua i ngua la lei bi ga, tew lu de ta hi ge mi ro se lo tew ze, i ne lu nei be gu nang mi de kia me lei nui. Zane, hena ge anui, kedei prei lung hang ze, ma du sang merei ka lei du, mi ngau pe pe, kum medai mi ka kene, kum kereu ka kene, ntu hang me pela, ne pe la da. Ne ntu pe pe ze, chau ta lau di ze na. Tingwang ne, na de zie pe ke bu kum keu ze ra ni pui ne, aipau zu nang ne sa tu ni bu ze. Na ki heguang ma, rang ka heguang a, ma ki ma ngau ki lu ze. Mai ngau lei, ma ge tew lei ba, i priya sa si la. Kanu, mai kia ma, mai kia ka na ki pa kai lei, tew ba chi la. A chi ge ze, ke, anui lei, heleu lei, cham ma. Mi ki de de si ramme, ta leine keting lu bam ke. Acheu ze na, mi ram lei heru ku, mi ram lei mi chun cha gu. Mai anui ta tew ta pe ge, mi ram ne pi, anui gu cha pi bamme ge. Chau lau, nang ne hera ka me wang ka, sang pling wang chang de lei, sang sing de lei. Anui a, hena ka an ta ne tew de lei, pe di ku. Hang, boi pam pau rang ma ka na hang ka gu example ka se lu. Hang ka pe ze, ra ka tew nei lei. Tew nei de, sample ku nai. Ra ka tew nei da. Tew nei de ge, pe sam nu pung kan chui ku ma. Ra ka tew nei a ba hing ne a lu de ma. Kutei bi ne se, Heraka te le so ma, Christian te le so ma, mi lung lungsang ka nang kau. Pecheu ra ga zana ma tong ga kau. Hegua nai chi kuma dau lak lei gua. Zi gua henai chi la mei pelung ge la che lau, chipau ze na lu dau lak kau. Mei prei hingdi ta ne na, samsang nang u, mi lung ka de bibe nang u, ngai merabe zat ka nang kau. Hera du hung ra, Hera du chi ra, samkia le kat teibe gu hingdi sie chi ra, ziemmena ne hingdi te leu da, lung rabe si hingdi te leu da, hingdi te leube ge sui mang me za, Hera ka hingdi du ne mak ka, mâ ta lei sige kang ka kau. Ze name kebi kau, nau, hingdi si du, nai la tew kau kacheu ku lei. Ziegene, anui lung mi ne zai na, kechîngme kau du ngking ra, zai ne kechîngme ngeu tew ra, mai nam ramme, mi du nam lei da ne, nai ting lungme ge, leuraube cham mi di be la kau. Hingdi na leuraube ga lei cheu chu gu. Na ni zi ma tei sui. Leuraube si lei de. Tewse ga, azang ma sewam dibe tat, ze madot kum na tat ta. Na anui gu ge, mai samsam ge kechîng pau paime, helu tat lu wang mei dege, pa chingkia pung mei, zai ne mi pa mela leine gum king ka lu wang mei dege, pa pung chu la, mâ tewbe ge nga habe ze, chide leurau kau, Hera tâtew kau lei cheu lei chi a le nui. Hera tâtewbe, Hera tâtew rangge bam pau lu pat ze, nang pau chu Hera tâtew nui ba, kechiau pat ze, pa nchui sing ma pei ba ga lei. Hera tâtewbe za, ching mengeu tewchibe, pa kezei lungchibe, zai ne hegua zei lungchibe, zai ne zena du, Nggiachibe, kehungme bamme chi du ze, Hera tâtew tew kau cheu de lei. Mai ge miramme misi chi tai ma, aige le hangseu lau rei da. Hangseu ge, bam sua lamui, bam gua lamui, ze chi la sui heu, ntau ra pakzei kaibe la kau. Kane Christian pui pe wang lu ze chi, bam sua pei ge, nching kedau rangge, nching kang kai kaibe, gari mpiak ne chi kaibe ge, ntau la le lui gu. Chize ngkau lau zena Hindi si chi tai kau sui, perei si chi tai kau. Iki telung si ngkau la mei chi tai kau. Kaya chipau pe du du, anui mai kia karang de lei. E, nang tew mau mak lei, nang sui tewpat dege, kesi zai, thau ze rang mak pe ziegene, na ki telung na ki sie rang mak pe ziegene, nang tew mau pat de lei. Aiza, kechîngme ntau bamme perei ga, nang hena poine ntau ni na pe si me lei. O, ang siau mei, sia ma. Nang chî ka ze tew na nang gu, nang ne ze na du, lai la tew kum sam bam da. Kane nang chîme le sui tew ba, nang mau mak lei nui. Hera rasam ne rang na chî ma tew ba, masam ga lei. Nun lei kacheu du sam bam tew ku lei. Lai masam ga lei. O, zim sie cheu ku he. A, zim sie cheu da. Na aigum ramme ze, a mai Lungsangdui ge, aigum ra ha ramme ma ndamai de lei ni chi a kau. Lungsangdui wang lu da, zangme ni meeting te lu, nkau kau sa lu, nkau kau sa sa sui tew ramme. Chi dai ta de, tai pe tai ke. Nang ma ga, ka ka ma sa be ma ni bu lu a. Rang kau rasam lei ma sa ma, chi ma kane zang lu sa sa le. Chi ze nkau lau za chi a lung gai ma ta te. Wang di zai na, anui gum samsa chi mang na ka ta, kane samsa chi ne ma lu pa ka ba, nip sing ra lei, kacheu chi ra lei. Tina sane nangnui du la de, ne su du, ning ching ra pui pe wa, local rangai be ge ni lu te ku. Nang lu mera bu, tinai kepat, hapta kat, regular ketei le su du, du ra mak lei se da. Chi kau. Chingme mera tuai lei da, rasam lei da. Tesangme ne de chingme meaning ni de ma lei ndamai da. Asam nung, kua nangnui du ne ma rasam se le che. Cheu da, nda lungkiang ka kung kau ni, kung kau ni. Heleu le gum bam ni, raha gum bam ni. Acheu de, nai nam ra ma chi le ngking ngai lak ze. Na gum ra ma tat ta di. Peting le ti a na tat tai le dau sui, tat tai wa dau ku ma sui. Nangnui le pi lu, hinggak ma dau lu ham rei me heu. Hinggakpui ki la rei me na le de. Hinggakpui ha di na tat ta de cheu de. Kane tat la rei sui, hinggakpui ki la rei sui, ngiringpui ki la rei sui. Helokpui ha la sui. Chize heli ma kina ma dau du li rang lei ze chi ra lei. Chiziegene, anui pa kezai pethâu pethâu a tei ni na tei ra. Tei mak chai na, anui kra sa sang u. Nangnui mbe ta zene hala ge, ta kai ze, nang ziempe lei ma, ziempe ze. Ziempe ze nang leu du lia ne. He chi ma ke. Ram ne ning a nang ziempe ma. Lu sui. Nang lungsang sing ze zieme bam lei lu nu. Nang ne zieme leu du chi ta na kra sa. Zena nang zieme lungkeu ra hang ku ning keu lei chu che. Nangnui zieme aige sa zong ge sa, sa zong sa da. Dima sau, NCL ge bam ge, kau te ting nang lung lei chu che. Sa chi ma ti le, chi le, nta ni. Mpui mpeng chu ma le dei mak mei chu sui. Ma rang mak mei chu sui. Chi chau ta se. Chi mi ni mi ma hang ki nga lak ta da. Mi ni kan te be. Pe kau ga be gram gene lu mai kau ki lei chu di mi chi gene chi ta ta. Na, i ne lu nei be. Hena mobile pe pi sang. Pe ka sia sang. Negative and positive la noi ga kena la mui. Mai nam ramme le si chi mak pe. Question answer tew ra nge. Zene mama chu ki tew chi lak ramme. F kene lu lu ze mama tew ra mi suang la mui. Profile lu ze. Sege ka kanto ke. Kane mobile ai tei lu ze earphone na meng, kai lu ze mi kuang king mak pe chi ze bu du nui. Hei, po, hei, po, bi, chi, hatei du ku mi. Hatei che na rak pe rei ko. Ana chi le mi kuang king de mle. Pa ka runa e leu ka li him, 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 pa ka, pa hang a lu pi la da. Bau dia chi me ni. Ji gung ka, mai bang ge, rasam pui a gum ne chai lei chu chi lei. Tong ne news ke lei se la sui he. E phone ka lu da. Kai lu de sui sau na, pa hang a kai, ni ne kai lu da ne leng. Sei ka sang ko kai lu lu da. Train pa bi chi ma ka ni. A sport ne train ne ni hak na. Lei me lei sui. Ne ma i be, i ne ma siam le kan da ta. Na chi ne, tei chi lau chu ko. Tei se lau te ma, tei ra da. Kane ma i bi pei ma ka sia be pei ba. I ko ma lei. Nangnui hangka hangka lei ze heli ke. Mami ne, mami ne. Game kan ta mei. Amai ga PUBG lei ma, ku ku lei ma, ta ze. Ana chi gene, hangsame ze. Ta pe nge du ning ta di ze, keda pe ta ngene, lum ze, dance tu ra lei me, heleu ra me, chi ne enjoy. Ku gu lesson nang kau la me ste. Chi ne ka mene ga nui. Azau sak su se de. Mai PUBG kan ta mo se. Mona me zai da ne, penian ta su da. Ta ne ta kena ta kechum, ta chang sing. A pe lui pi ga ta tei ba hang a ngau ma. Pe ba an yau piau se. Ana pe zu pi de ga mre. Ku ta tei ye. Result a krai lo pe lak sui. Ne mi mo ngai de ye chi PUBG kan ta da. PUBG nen ti res ka chang da. Ka de ga pe lui a se ke ta. Ane pe chei pe ta na pe ku lei mra pe ku da. Ai, ai pe ku sui. Ne na mi u ga pe ka na sing lu. Ai bram lei ze, anui nchi nchi lei. Mai yu ne ma sia kan da pe ze, apo chu ne kan da ke lei. Nangnui zausak pe ne sia lei, zausak pe lei sia pe ze, sa kan zu ma sia la da ne, zausak pe lei de, pe fe te da, mobile le pe fe te da. Te sam rap kai balance te sam mai bi ze ne, ye nai ta kam lei. Ti ni sia lei. Namai, anui, aigume nrang ngaibe chui ge, mama tew rabe chui ge, Tingwang ne rehei kaibe, nangnui pedei ni chi lei. Nangnui zuapat zai ne, Tingwang nu ku ze zuapat ra lei chi chi ra lei. Ane, kela zua ra nga heu. Nangnui chi lei na, hetoi a tew su ze, wei, ding ki ning toi la ze heu. Chiza, nangnui kela zua tat lei, mak kane mâ ga li ta tat ka, chia tew su lau nui. Ane, nangnui mai ai ndui rabe gu, mâ chu chui tatbe ka tew dau bui. Kalum na ze, toi run na ze. Chipau chi ga, gene zua ra hangge, mak kane mâ ga, keda dabe mero lua tatbe ge kumma, chia tew su lau chi ze, samnang ni kia tew ze. Nangnui du chi la leu, lu chi ma ma hangge samnang kia se la ko. I ne, sa chi ma lei lei ze pe kau ga lei lei cheu ze, nangnui king lei mai mesui da. Kechei lei nu, i sa ngam lak pe ram mesui ze, ai lei si gene pi lu ze, kechei lei ge nangnui du, mâ rasam, se lia gu lei. Seu du seu lu meramme bam mak gu ching meramme. Le hena meramme nge ka, se lia da. Ndang ka, heguang kelo, Rimim sum de rasam. Teu ze nangnui du, ILAC bu kene ki lu ze, nangnui baudime name ni chi rang ne chene se lia de. Na ze napeu ki, penâu nai penapeu, pe na ze si sia zu, zu nen ze, Tingwang ne, penai na kena du, pe ze hereu bam ra hangge, pepui nai pepeu du, tewchai ni se lei. Pepui nai pepeu chai di dege, pe na kena ze, heguang kia ge hang lu ze, hangka kichai ge, kichai kemui ’mbe sap lu, hangka kezie kemui ’mbe sap lu ze, tit tit ze, kelup hedau kua, kua kua bam si, lu bam dege, rasam ku nai a, heguang kia ze, nui ha, nui ha bam se lei. Chidege heguang ne, aipau kena du ze, tak pei be lau, acheu bei dege, pei bei ze, tewhang bam de se lei. Chidege Tingwang ze, aipau kena du ze, pei hereu reu ze ta gu lei bei ze, heguang ne, bui ’nching kai ni di se lei. Chidege Tingwang ne, pe ra ta ze, ’nggak ramme gau, ’nrimchi tau tew lu ze, heguang kelo ge tesi penai tai ne lau bei dege, ’nggak ramme ne, ’nrimchi tau tew lu ze, hezei zeu gene, heguang kelo tesi penai tai kai bei se lei. Tesi penai tai kai bei dege, ’nchua chu dege, heguang kelo, ’nrim ne ’nchim ti ze la leu se lei. Chidege heguang ze, anui kedei peirei, lungchi lak ta ze, debai mut kai ze, bam ma, kueng ’nra gai dege, dege bam ma, hepuâ habe ’nra ze bam ma, dege, hepuâ bi ra chak lau ze chak kai dege, chak kai la. Kebang bi ra chak lau ze chak kai dege, chak kai la. Heguang na, napeu du, bi gai ra chak lau ze chak kai dege, seu yi lei. Acheu bei dege, apui gau, achu bi gai ra chai ne, lokat, mi nang ni pei ge, zei gai ra, Zei gai di che lei ze, zei gai di che, dege, heguang ne, aige, ta telu lum ne du, chi ze hemai chi ne puisak kai ni, hemai chi ne, bi gu lei bei ze, hemai chi puisak kai che lei. Heguang na, nâlangpeu, zei keu dege pe mang gene, mipeu kena ge, tewkechî neu pua ra lu ze, hedau dege, nang nai ’ndaikau pua lau, dege, heguang kelo, ’nrim ne ’ntum ni bi ziene, ai tewkechî pang lu, nei kai lu, methei neu ne ’nzui lu ze, ’nrim kei kangsangne ge, keriu kaibe chaine, ’nrim ze chai pu tau gu ze, heguang na nâlangpeu ne tingchuachu lu ze, pemui ge mâ du kai mak ze, ge pat ze, pemik tew mui lu, ’nsui gai chaine, ’nsui pup tau gu lei. Chi chaine, ’nda lui run tau gu de lei, kacheu che lei. Pau kang keu dai dege, petheibe, pau tew kena du, hedau dai dege, nang nai ’ndaikau pua lau, acheu dege, heguang kelo, ’nrim ne ’nchum ni bi ziene, ai tewkechî pang lu, nei kai lu, methei neu ’nzui lu ze, ’nrim kei kangsangne ge, keriu kai chaine, ’nrim ze chai pu tau gu ze, heguang na, nâlangpeu ne tingchuachu lu ze, pemui ge mâ du kai mak ze pat ze, pemik tew mui lu ze, ’nsui gai chaine, ’nsui pup kai chaine, ’nda lui run tau gu lei, kacheu che lei. Hepau kang keu dai dege, ’nneibe rapuapeu kena du, dau dai dege, nang nai ’ndaikau pua lau, acheu dege, heguang kelo ’nrim ne ’nchum ni bi ziene, ai tewkechî pang lu, nei kai lu, methei neu ne ’nzui lu ze, ’nrim kei kangsangne chiariu kai chaine, ’nrim ze chai pu tau gu lei. Zai, heguang na, nâlangpeu ne tingchuachu lu ze, pemui ge mâ du kai mak ze pat ze, pemik tew mui lu, ’nsui gai chaine, ’nsui pup tau gu lei. Chi chaine, ’nda lui run tau gu lei, acheu gai dege, ’nrahak chu lu ze, pe pui suage mang salia kam gai che lei. Chidege, pe pui ze, A na du, tewta seri lau, I a na mang peu gai gu rei lei, ze peu keu dege, ziemmena peu kena ge, tewkechî bi pua ra lu ze, hedau dege, Anui ne kena, nang nai ’ndaikau pua lau, dege, heguang kelua ’nrim ne ’nchum ni de, ai tewkechî pang lu nei kai lu metheine ne ’nzui lu ze, ’nrim kei kangsangne chiariu kai chaine, ’nrim ze chai pu ta gu ze, heguang na, nâlangpeu ne tingchuachu lu ze pemui ge mâ kai mak ze pat ze, pemik cheu mui lu sui gai chaine, sui pup ta gu lei. Chichaine ’nda luidun ta gu de lei, acheu chaine I pe pui de lei, I ne lu che lei, be dege, lu ’ntie le lau, be dege, penai hang, acheu puapak kai bei che lei. Aipau kang keu dai dege, petheibi pua rabe peu kena du, hedau dai dege, Anui ne kena, nang nai ’ndaikau pua lau, acheu dege, heguang kelua ’nrim ne ’nchum ni be ziene, ai tewkechî pang lu nei kai lu ze, metheine ne ’nzui lu ze, ’nrim kei kangsangne ge, chiariu kai chaine, ’nrim ze chai pu ta gu ze, heguang na, nâlangpeu ne tingchuachu lu ze pemui ge mâ kai mak ze pat ze, mi cheu mui lu sui gai chaine, sui pup ta gu lei. Acheu chaine I ne, I pe pui de lei, I ne lu che lei, be dege, lu ’ntie le lau, be ze lu che lei. Methei mi rangkâng baisa pei che lei. Aipau kang keu dai dege, neibi rapuabe peu kena, neibi rapuapeu kena hedau dai dege, Anui ne kena, nang nai ’ndaikau pua ra lau, acheu dege, heguang kelua ’nrim ne ’nchum ni be ze, ai tewkechî pang lu nei kai lu ze, metheine ne ’nzui lu, ’nrim kei kangsangne, chiariu kai chaine, ’nrim ze chai pu ta gu ze, heguang na, nâlangpeu ne tingchuachu lu ze pemui ge mâ kai mak ze pat ze, pemik cheu mui lu sui gai chaine, sui pup ta gu lei, be dege, acheu chaine I ne lu che lei, be dege, lu ’ntie le lau, be ze tei lu wang ze, wang de che lei. Tei lu wang dege, heguang ramme, hetei la kechî leine, kedareine tei lu wang ze tewkechî ze, pang lau, be ze pang de che lei. Pangkam lu ze, nei kai lu, metheine ne ’nzui gai lu, ’nrimbang kei kangsangne, ya chiariu gai bei dege, ’nrimbang ramme chai pu di ze, tingchuachu ze, heguang na, nâlangpeu ne pemui ge mâ kai mak ze, pat ze pemik cheu mui, ’nkai lu ze, sui gai dege, sui pup gai dege, bak ze ’nda luidun ta di che lei. Chidege, apui gau, apeu gau, I a bam lak de lei, be dege, apui nai pepeu ne, heguang kining, kepeine bum, kepham bum, hawang lu ze, su lu ze, chiang ne kai lu, sudut lu ze, pa tekha tew gai de che lei. Chau, nang a nang heisak, pe kam lak de lei, be ze, tung lu, heram ro tat ti di che lei. Ro tat dege, petumpui hingbang ’nthâu de la leu ze, Aza, nang ’ndaikau ta tew lau, dege. Ia hingbang ka’nthâu lei, acheu dege, acheu chaine, nang mai kat ke ’ndai ki, nang mai kat ke ’ndai ki ’nthâu kau lu lau, kau lu lu lau. Ama i mai dege, bang kereu suaki ze ’nthâu lu lu lei. Ama sia mai a, pang heruk sena ne ge ’nthâu gai tai lei, acheu dege, Aza, nang ’ndai ze hera la? E, ’ndai ze i hera la, heguang kining rim ne hin chum ni ze, ting chu chu lu, sui pup lu be peu, hera zang nu, be dege, Aza, chize i ge le, be dege, acheu chaina, i du, nang chai chai mbe, i du chai gai gu lei, acheu dege, acheu chaine, nang du a hetak tew gai ni lau, ze, liapbi pat ze, pei gai de. Pei gai dege, peu gai lu ze, Zeme tup te niangne ze, ai de ze, ze peu gai dege, misang pei ra tau sing sing da, ze, penui tat ka kedai de se lei. Kedai dege, nei pa sui peu, pung ta, hang ta, acheu ze sui la leu dege. Aza, nang ’ndaikau ta tew, ’ndaikau ta tew lau, acheu bei dege. Ia nei pa sui le, acheu dege. Nang ’ndai ze hera la, acheu bei dege. Ia ’ndai ze hera sela, heguang keloa rim ne hin chum ni ze, hin chu chu lu ze, nsui pup lu be peu ze hera zang nu, bei dege. Aza, chize i de le, acheu bei dege. Chi chaine, a si gau. Nang chai chai mbe, i du chai gai gu lei, bei dege. Acheu chaine, nang du a hetak tew gai ni lau, ze. Liabri pat ze, pei gai bei dege, tew gai dege. Zeme tup te niangne ze, ai de ze. Tew gai dege, misang pei ra tau sing sing da, ze, pa du sui lu ze, ruatat te che lei. Ruatat dege, hedui nrak pungbe peu, hedui nrak ting la leu dege. Aza, nang ’ndaikau ta tew lau, dege. Ia dui nrak pung lei, dege. Aza, nang ’ndai ze hera la, nang ’ndai ze hera la, dege. E, i ’ndai hera lai, heguang keloa rim ne hin chum ni ze, hin chu chu ze, sui pup lu be peu, hera zang nu, dege. Chize i de le, acheu bei dege. A si gau, nang chai chai mbe, i du chai gai gu lei, dege. Acheu chaine nang du a hetak tew gai ni lau, ze, liabri pat lu ze, pei gai de che lei, tew gai lu ze. Zemena tup te niangne ze, ai de ze, tew gai dege, misang pei ra tau sing sing da, tew gai lu ze, penui ruatat te che lei. Ruatat dege, himna pi ka kepela pe peu, pi la lei dege, Aza, nang ’ndaikau ta tew lau, ’ndaikau ta tew lau bei dege, ia himna pi ka pela dege, nang himna pi ka pela be peu le, acheu dege, nang ’ndai ze hera la, bei dege, ia ’ndai ze hera lai, heguang keloa rim ne hin chum ni ze, hin chu chu lu, pemui ge mâ kai mak ze, nsui pup lu be peu, hera zang nu, bei dege. Chize i de lei, bei dege. Acheu chaine, a si gau, nang chai chai mbe i du chai gai gu lei, bei dege. Acheu chaine nang du a hetak tew gai ni lau, ze, liabri pat ze, pei gai dege. Zeme tup te niangne ze, ai de ze, tew gai dege, misang pei ra tau sing sing da, ze, penui ruatat ka kedai de che lei. Tewza, nangnui, zene le hina le, i kia ta be le nui nung kai me ka mak me si mak ka he. Na, chena de le ka da. Panda ramme chena du nui. Tewza, aige, nei pa sui pe le la da, din dak te pe le la da. Kacheube ge ze, aige, rasam ne rang ai be lui kum ze. Heguang keloa ze ndi min chu rang samam te ku da ga he. Azang Zeme tup te niangne teibe ze. Rasam na ma chi mak ku da Zeme tup te niangne kau sau chu da he. Kapham bum da, chiang ne da, kau kau me te lei. Ken lu kau. Chine tew lu ze. Teibe kau. Mai kakesang kau te da. Anui Zeme sama, na ting ting a, Saraba team na le le, chiang ne bu tew. Chiang bu tew kang sung lei kai da. Ta children ma kang sama, kedei lu a lu ze, chiang ne le chi rei kau. Na chi rei be parimba zang kau lau ze na. Nam ramme sama chi mak mak se le da chi ma chi u. Chi kai be ze, kau tew ne kai ze, henai ne, anui nam ne, kampela tei di di ze, hezau du sa kan sui kau. Pi tei du tew kapela kau. Ane keching ma chei mak kau. Nan ting a kane kum ting na ga, karei pe ting. Chamam ting na ga, keching ma miram na ge, rahang lei de, rahang lei de deu ne, mâ tei mei. Mâ kai ne mâ ga hetu ra sia ze, mâ tei mei kacheu ba hang gene, chiang ba tu lei rei lei. Kedei kangge ruabaime bai da, hangsame ze nsung kai me kai da, keu medai mengeu zau sak ze. Lokat ne hezau teleu bui kum mak ka. Hedui kum ze. Lokat ne ta pei dau bui kum mak. Hezau pa ting nai, pa ting nit nang kau. Ziegene, mâ mi duang ga ze keto keti ruang ba hangge. Hezau sa kai lu ne samram lei chi gu. Hungni ni chia nui. Puimi ra mâ sui chia mak ka lei mpei mi hingdi sam bam. Mai samsam ge, aige, mpoi ge, miang kia kena, rahang lei me lampi ge sa da wing. Tewsia ni lei, kacheube chui ge, tu tu da. Ya, tu tu ra wang zai ne, chige kechîngme ramme kesa kerangme sui tew nian wang da. Wang a be luage, alia lampi sa lai ne sa sia, alia ke lampi gu lei ne sia, kacheu lei bang da. Ya chigum ma hang gene, zau piang dau lu ze, samdi ge sa kai ra, chipau hang ziegene, chiang ne du, chingma bai lei chi lei. Ne sangki ma gu, piakane ne tei lu ze, samram gu. Body ruage, ba lei ngka gu. Chang rau du sa pa kai da, kanzeibe ge lu pa kai da chi gu. Sangki kan pi seu, anui sang body la lu. Piakane sa kaibe ge mi ma su ga, kanzeibe ge ta sui. Kane sang zu a lu pa dai ge, ma yanggi, a le mu kintu gi kai ga, mi cheu gi ga chia ga. Ketew sie chia nzu di kau, hezai chai ta. Vitamin E peu, anai gu protein B peu za, peu chai na minus ta. Kane kecheîne sa kai ba, mâ hingdi ramme kecheîne sa ge. Chiziegene, Zeme gu, tu kenian ge sam bamme ni gu ta. Ane, zauziu lei ni gu ta. Aigum ramme ni ni chi ra. Na kecheî cheî ne peka peka kesa na. Aige, ndi minchum ra hang ka ge,